Chi waq' kawil ha k'ul yet jun b'eq ti', hach wet konob' Q'anjob'al. Chin tzaloji yujtol chach jay b'ay jun lugar ti'. Maktxel chi q'anjab'i, a Samuel Pedro. Chin tzaloji yujtol xach jay kayti'. Yuj ojtaqnen eloq juntzanoq tzet yetal xan xach jayi. Chach waq' felicitar. Chi waq' hin q'ab' ayach. Kaxk'al man hin ojtaqoq yin animahil. Palta ay jun tzetal chon sjunanen hetoq. A tzetal ay b'ay ko pixan. Chin wa'nej jun ti' yujtol xhi hin pixan animahil. Ta ay junoq tzet yetal jojtaq ayon anima hon ti', kax tol watx' ch'ok swatx'ilaloq heb' jet animahil, ko pojil xin, ko pojiloq. Axka tu' hoqon ch'ib'oq, hoq ch'ib' ko lugar, hoq ch'ib' ko familia. Man wojtaqoq b'aytal ayach ek' tinani'. Yamta ach ek' b'ay ha aldea, yamta ach ek' b'ay ha municipio, yamta ach ek' b'ay yul ha konob', yamta ach ek' tx'oq konob'al b'ay ach ek'oq. Palta ta tx'oq konob'al b'ay ach ek'oq, chach waq' felicitar. Ta b'ay ha aldea ayach ek'oq, chach waq' k'apax felicitar. Tzet yuj? Yujtol watx' ha k'ul. Yujtol ay k'al ha nab'al yet cha pensar junoq tzet yetal, yet cha na junoq tzet yetal. Chin tzaloji, chin tzaloji. Chin wa'nej jun video ti' yujtol ay juntzanoq nab'alej wochej chi waq'kan ek'toq ayach. Wochej tol cha q'anb'alnej. Ay janik'oq hin vida, hin historia waq' contar ayach. Tzet yuj? Man wojtaqoq jantaq ha q'inal tinani'. Yamta unin ach, yamta ach'ej ach, yamta q'opoj ach, yamta lajan ha q'inal axka wet ti', ma más miman ha q'inal xa wintaq. Chin tzaloji. Chwaq' yin hin k'ul tol chach tzaloj k'apaxoq. Junxa tzet yetal chon sjunanen hon ayon anima hon ti', ta lajan ha pixan wetoq, chwaq' yin hin k'ul tol lajan hon chi yal tu'. Tzet yuj? Yujtol kaxk'al chach tzaloj b'aytal ayach ek' tinani'. Palta ay jun tzetal ayok b'ay ha nab'al. Mata wal chi chaloj jun ti' wuj, mata wal chi chaloj junxa ti' wuj. Tzet ta chu mitx'chaj jun ti' wuj? Ayok yin ha nab'al k'ualil aq'b'alil. Chi b'itxi yin ha pixan k'ualil aq'b'alil. Chochej. Palta k'am chi ilchaj ok b'eyoq. Yamta ayxa b'ay xal b'ay ha watx'il anima tu'. Tzetal xyal heb' naq ayach, tzetal xyal heb' ix ayach. Tok wal je'oq. Ilab' yili jili okoq b'ay wal katitoq. Pero ay jun tzetal chwal ayach. Chi je', chi je', chi je'. Asan xin, okan tzunan yintaq. Okan tzunan yintaq. Maj wal ayach tol yekal ayxa ek' ayach, k'amaq, palta okan tzunan yintaq. Lajan axka yet chon toj b'ay junoq lugar nani', tok wal junnej aqanejal xja'a mal kon apni b'ay tu', k'amaq. Ta chi ko b'is jayeb' aqanejal chi ja'a kax chon apni, miman. Ay witz, ay job'e, xiwil tzetal elol yul ko b'e. Palta jun tzetal chwal ayach chon apni ok yin. Tzet yuj xan chwal ayach? Ta ayach unin hach tinani', ay jun tzetal tu' chochej, yamta job'ijan ha tx'otx', yamta junoq ha na, jun k'ual. Yam ta ha kuyoj, okan tzunan yintaq. Ayin ti' ay k'apax tzetal xwaq' yin hin k'ul uninal. Ay juntzan tu' mayal chaloji. Palta ta k'am tzetal xwaq' yin hin k'ul, tok ay tzetal hoq jayoq. Yuj tu xin man hach kan axka tu'. Yuj tu xin man hach kan axka tu'. Kaxk'al ha mam, ha txutx, heb' ha oxhtaq, ha nuej, man wojtaqoq maktxel yetoq ayach ek' tinani'. Chi alon ayach, tzet yetal cha watx'nej. ¿Tom mulnajil jun tu', tom hoq hach eltoq yin, tom hoq hach eltoq yintaq jun tu', tom hoq yaq' yet ha lob'ej? Ay jun tzetal chwal ayach. Ta watx', ta watx' jun tzetal ayay b'ay ha pixan tu', ta watx' jun tzetal chochej tu'. Hoq je'oq. Ha', hoq yaq' yet ha lob'ej. Hoq yaq' yet ha lob'ej. Hasta más hoq yaq' ayach. ¿Tzet yuj? Porque ha jun tu' chochej yin ha q'inal. Yuj tu xin, chach waq' animar. Kaxk'al yajnaqxa ha q'inal wintaq, ay to tzetal chochej. Aq' ok yin ha k'ul, okan mitx'an yin, okan lakan yin, kax sayek'oq, hoq ilchajoq, hoq ilchajoq. Haton yuj tu xin, chach waq' animar yin jun video ti'. B'ab'el video jun ti'. Ha jun video lan elon tinani', b'ab'el ton jun ti'. B'ab'el jun video ti' yin jun b'ulan hoq jayoq. Ay juntzan nab'alej tol wojtaq tol ch'ok yin txolil. Kax watx', watx' ayin, watx' ayach, watx' b'ay ko familia ko masanil. Wochej chin pojil ayach. Yuj tu xin, aq'b'aj ha txikin. Palta yet jun b'eq ti', asan jun chwal ayach. Ay juntzan medios axka ti' yet che ab'eni, yet chi je' hin q'anjab' ayach. Mal ton hach jay yin xin. Tz'ib'ej ha b'a. Chwaq' yin hin k'ul tol chi je' awten aj junoq tz'ib'. Tz'ib'ej ha b'a. Ha b'ay yalan jun video ti', ha b'ay tu' ay jun espacio b'ay chi je' cha tz'ib'ej ha b'a. Axka tu'. Ayach hoq b'ab'joq elon junoqxa video hoq jayoq. ¿Tzet yuj? Yujtol ay juntzan nab'alej hoq wal ayach. Ay juntzan k'ulb'alej tol ayach ti' man ojtaqoq tinani'. Ha cha na' tol watx', ¿tzet yuj? Yujtol ha mam, ha txutx, ha heb' jet animahil, yet xon ch'ib' aj uninal, xon skuyon heb'. Xjab' yetoq ko txikin, xjil yetoq ko sat, kay xyut b'a cham tu' la, kay xyut b'a xal tu' la. Tay xan ha ay b'ay ko nab'al. Palta chwal ayach, laj okoq. Yuj tu xin tz'ib'ej ha b'a. Axka tu' hoq je' elon juntzanoqxa hoq jayoq. Man wojtaqoq tzet yili ha situación tinani'. Yam ta ayach ek' xol ha kaw meb'il. K'am chach ok il. K'am chach ok il. Ayin wojtaq k'ax meb'il. Ayin wojtaq k'ax meb'il. Man wojtaqoq tatol asan ch'an jun k'otan ixim patej tu'. Kax jun b'utzan atz'am chay sat ha pat tinani'. Xek' k'ax jun tu' wib'an. Aton yuj tu xan chin jay ayach tinani'. Chi walon ayach. Chi je'. Chi je'. Yuj tu xin. Echb'anej juntzanxa hoq jayoq. Chi waq' kan jun ti' yin ha nab'al. Xhi axka ti' la. Meb'a' on chon alji. Man ko muloq, palta ko mulxa yayji tatol meb'a' on chon kami. Xa jil ko b'a junelxa. Dios job ch'ok hetoq.